O riria kinyamara kia mpara kiitite na mbere kumba kwithira kikirumira ntere mwanya mwanya cia kaunti ya Meru, mubunge wa EALA Mpuru Aburi muthenya uria nombite kwithira akinyite ntere cia Mutuati ndene ya gicigo mbunge kia Igembe North, kumba kwithira agitetheria akari ba ntere baria bombite kwithira bakirumirwa ni kinyamara kia mpara. Ndi ndene Mutuati, iruari, mbiti gucangira antu baria bena mpara, antu baria bakwi mpara, antu baria thirikari ya kaunti iregete kwona, antu baria into biao biri thirikari ya kaunti, ni guntu Mpuru ari ariku? Na mwiti, na atongoria batu ba ilabu. Vijana oye! Oye! Ibwega sana, ndina kwirua muno. Muno muno ngikaribisha General Mpuru Aburi, mheshimiwa wetu, mbunge wa EALA. Bwana, tuge heshima riria wonanitie na wendo bunene. Kwithirwa wina kiao na antu betu, nontu bwa ita riria rikuo. Ndenda kuuga kuri antu baria bauga antu bakarumwa. Ndauga kinya antu bakarumwa ri, bacoka kunga tukona biakuria utia kurumwa ri, aria atarumwa imbi turona. Mpuru akiaria gitene karia wikinyithitie kiri muchango uria ukubangi ni gikundi kimwe kia antu babethikia mubira, nombite kwithira akiana muchango wa kwa ngiri 100, araugite ageta na mbere kumba kwithira akikwatana nabo kumba kwithira bagitetheria akari ba ntere baria binyiritwe ni mpara nene. Tubanga mubira iruari, tubanga yungi, tubanga ungi, na mbere nchwa lori ya kithano na tare ku. Tumbikira. Tutamse lori ku. Na tuenda kura Kiraitu Murungi, Kiraitu Murungi kunento into. Urungu mabio nyumba, na MCA baku kidogo, bakara into ba Meru. Meru leo Meru, nete atia? Tatu tatu kwa kwa ikoro monde na chinyo, na ming'ong'ola. Tayo kuthira. Tumbikira turatu. Igita rokinya. Nabo tukwakatana na babo tuba Mutuati, na nkatana mbona babo tukora muthenya, na turinduke. Na tu- Mpuru nkuruki agita na mbere kwaria nombite kwithira akimenere thirikari ya kaunti ya Meru, arombite kuuga nombite kwithira ikitianiria akari ba Meru, nkuruki akiuga kwina rwiro rombite kwithira rukiaya no ntere iu ni thirikari ya ngavana wa mbere wa kaunti ya Meru, Peter Gatira Munya, indi mwankira nandi rwiro rutomba kwithira rukinya ntere iu, untu buria butumite akari baba komba kwithira bakinyirwe ni kinyamara kia mpara. Ndenda kuuga Kiraitu Murungi mbeca ciatiwa ni thirikari cia gwikira guku manyambene, kenda rutatiania rungi ruria Mutuati. Iruari mbeca ibajukirie, banja uturamanya rwi, marinya yau, uti nompi, uti ruu, uti gintu, uti nompi. Niguo ndirakuuga antu betu ba Meru community, thirikari ya Meru irekwa bana, katukuwa mbu, tiania kuwa mbio, kekuwa mbio, iria mbere ni mbio, ni mbu, simenti ni mbio, ni mbu, kona ciothe ni mbio, ni mbu, Mutuati ni mbio, ni mbu, Mikinduri ni mbio, ni mbu, mubaro ni mbio, ni mbu, kona ciothe ni mbio, ni mbu, tukona kwa tukona, twethatia. Tukunoga ni thirikari ya Kiraitu Murungi na ngurubu yawe. Mpuru akithirikiria na ugite ngwataniro yake na ngavana wa mbere wa kaunti ya Meru, Peter Gatira Munya, nombite kwithira igicokera, ugite bageta na mbere kumba kwithira bagiotanira kenda gutetheria akari ba kaunti ya Meru. Ndwara ndatura niona Munya, itwathirire twi gintu ki? Twi gintu ki? Na antu ndiao ndina mutwe wa Munya mondo. Ntumi Munya mutwe wa mondo. Mutwe wa Munya wi kiondo. Ai wi ku? Na Ngai uti ari ku? Nkiripotera Meru TV kuma Mutuati, Igembe North, Betandams Muturia Wathirija.